Yoo, ablade abii, Kpone TV, nɔ ni wɔkɛ wɔsɛɛ ku wɔmanye. Tso, yɛ Kpone. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔye Kple, wɔjo Kple yɛ Kpone. Ni wɔje shi kɛjɛ he ko, wɔbashɛ he ko. Ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ aja Diŋla. Ŋmɛnɛ ji otsi ni wɔbasha egbatsu lɛ, ekusum lɛ wɔkɛtsɔɔ nyɛ. Wɔ ŋmɛnɛ Akpo Diŋla Shɔ. Ni bɔ ni ole ni afeɔ ahaa, jɛmɛ wɔje nɔ ni etsɔ nyɛ fɛɛ lɛ, ona akɛ no ji bɔ ni afeɔ ahaa lɛ. Agbe abele tsi yɛ ni aha lɛ. Agbe wuɔ, bɔ kwɛ, ni de abɛ ko lɛ, ni hoomɔ yaa nɔ yɛ jɛmɛ lɛ, wɔbatsi mushiɛ nɔ. Nɔ ni wɔna ja abele lɛ, kɛ nɔ ni akɛtsu aha fɛɛ mɔ tɔ bi wa nɛ Ghana nyɛ, nakai pɛpɛɛpɛ lɛ hu akɛbaafee yɛ biɛ nɛɛ. Wɔ ni wɔba biɛ nɛɛ, agbe too mɔ, atsu lɛ mli. Agbe mli nakai, mushiɛ nɔ mala ni lɛ hu kɛ fee ready pɛ, abaatsi. Gbatsu nɛɛ nɔ ni ana lɛ ji Akpo Diŋla egbatsu. Ŋmɛnɛ Shɔ lɛ hu abaaja, abaaha lɛ nii, kɛ aha lɛ nii abaashɛ. Ni ŋmɛnɛ hu kɛ amɛkɛ abaajo Kple. Team sɛɛ baaba maŋ mli ekoŋŋ. Team sɛɛ baaba maŋ mli ekoŋŋ. Ni kɛ eshɛ nakai pɛ tswa lɛ hu, wɔbaaya gbɛ, ni wɔkɛ jɛmɛ hu abaanyɛ. Enɛ wɔbaaya background lɛ nɔ nakai. Kusum fɛɛ bɛ background lɛ. Shipi amane ni ejɛ, abaa machine abɔ ji Akpo Diŋla lɛ hu yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ esa nɔ bi mɛi ni sa ni amɛyi biɛ ni akɛfee kusum, wɔ wɔyɛ hu, amɛ hu, amɛyɛ biɛ ni kusum nifeemɔ baaya nɔ. Ojogbaŋŋ, ebɛ lɛ easy. Etɔ wɔ ojogbaŋŋ. Nyɛmɛi komɛi comment. Matsɔ nɛkɛ ŋmɛnɛ ni kɛkɛ nyɛkɛ je wɔ wɔfee network kɛ fee ba wɔ. Wɔnyɛmɛi nyɛyɔɔ akɛ Kpone TV, Kpone TV, Kpone TV lɛ. Mi po eŋɔɔ naa. Ni tsɔɔ akɛ nyɛhe oya ni nyɛna wɔ. Nyɛhe oya ni nyɛna wɔ. Network lɛ nifeemɔ naa ka shi. Ni boss bɔ tɛ yɛ jɛi ni akɛ nakai video sɛɛ fɛɛ ni wɔtsila. Ebaafee editing ni ekɛbaashwie jɛi. Koni nyɛna bɔ ni kusum lɛ tee lɛ yɛ Ghana. Kɛkɛ wɔkɛ fɛɛ baanyɛ. Je wɔ wɔje gbɛ. Ni la kɛ ta mɛi shɛ nɔ nɔ ni sa ni wɔfee. Wɔbafee. Enɛ wɔbaaya background ko ni wɔkwɛ nɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Fɛɛ sɛɛ wɔkɛ Akpo Diŋla ewulɔmɔ ni ji Diŋla wulɔmɔ. Wɔkɛ lɛ baana sane gba. Koni egbala nibii enyɔ ko kɛ etɛ mli. Etsɔɔ akɛ mina akɛ awo sɛsɛ ba akɛ nibii yɛ biɛ nɛɛ ni lɛ hu. Ekɛ wɔ agba do mɛi fɛɛ sane. Kɛ ma ko ba share no tswa mɔ ko ni eba live ni ebakwɛ. Nyɛmɛi nyɛkɛ nyɛnyɛ fo nɛ nyɛmɛi wɔba live wɔ nyɛ share koni fã biɛ ni baaba. Ni abɛ ba wɔ yɛ biɛ nɛɛ. That one no must say. Bɛ, etswa, ewie nɔ ko yɛ mli nɛɛ nɔ akɛ mushi nɛɛ tsi ya, ŋmɛnɛ wɔba, wɔba kanye ntesi. Ni maka biɛ mli ma, wɔya kɛ na kɛ lɛ mushi ya, wɔ anya ye. Ŋmɛnɛ kɛ ye mushi, ashɛ sɛɛ naa. Tutu ni wɔ ablade abii. Tamɔ bɔ ni nyɛle, shwɛmɔ kɛ ŋmlɔ nɔ, afi yeli sane. Ni wɔyɛ Diŋla naa ni wɔja Diŋla. Diŋla wulɔmɔ lɛ ni atsɛɔ lɛ Nuumo Akpo Diŋla. Eji Diŋla wulɔmɔ. Baagba sane ni nibii enyɔ pɛ yi. Koni wɔya wɔ ko ma de. Shi afi. Shi afi. Fɛɛ akɛ ŋmɛnɛ ji otsi wɔba biɛ. Nuumo nɛɛ shwie shi jogbaŋŋ eha wɔ. Nuumo wɔba asha, but wɔshi ŋmɛnɛ, aha Nuumo ni. Wɔba ba kɛ ŋmɛnɛ, mɛni yaa nɔ biɛ ni kula. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ, Kpone TV, aloo mali. Daga. Nyɛyiwaladɔŋŋ, akɛ kɛ nyɛfata, su mɛi naa yɛ social. Daga. Yɛ ni fɛɛ. Nyɛkɛ wɔ efitamɔ ni wɔyɔɔ. Eko bɛ ni wɔkɛ naa, nitsumɔ ni wɔtsuɔ, nyɛmaa. Kɛ makpla wɔjɛ, ŋmɛnɛ Shɔ lɛ. Akpo Diŋla. Ghana, kɛjɛ Brazil. Ŋmɛnɛ wɔshɛ wɔ, Alata fɛɛ wɔji kɛ wɔ naa, aja, dani, etsila, ya. Kɛ mawie, kɛ, wɔkɔ lɛ, nakai po lɛ ntɛ. Kɛ Alata na wɔ, maŋ, kɛ wɔ, wɔji, Alata maŋtsɛ wɔ. Wɔji kɛ wɔ naa, sha, kɛ naa, sha wɔ. Ŋmɛnɛ, wɔha wɔ Nuumo ni. Wɔbaatsi Mushe. Wɔjɛ Mushe kɔ yɛ kɔ maŋ nɛɛ po lɛ, wɔna akɛ no. Enɛ, tete yɔɔ biɛ ni tsɔɔ mi. Yɔɔ biɛ nɛɛ nɔ special, enɔ nɔ ayɛ Ghana akɛ mɔ, biɛ nɛɛ nɔ ji perfect. Ayi ka akɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ taste. Mɔ ko na ka ko, mɔ ni biɛ. Mɔ kɛ taste. Ile amɛnɔ sane, nɔ ni ema yɔɔ. Ni bɔ ye ko. Iye ko. Shi wɔ mi na mɔ nɔ, ko akɛ onɔ, onɔ lɛ, Mɔ kɛ ye mɔ na kɛ nɔ mɔ. Iye kɛ, eko te atsɔ tsɛ ma. Ine jɔ lɛ ba tsɔ jɛ. Ekandi shi mikpa nyɛ ba kɛ shi nyɛdamɔ shi nɛɛ kɛ ko maŋbii fɛɛ ni wɔ maŋsɛɛ fɛɛ nɔ ni bɛ nɛɛ nyɛyɛ maŋ nɛɛ. Nyɛyɔɔ Mushe nɛɛ ko nyɛna akɛ no, Mushe nɛɛ special. Ba nyɛ uptake jɛmɛ side wa mi firi dani. Ba nɛɛ lɛ hu mɛni ji nɔ ni akɛbaatsu kpɔtɛɛ. Ɛɛ, oyiwaladɔŋŋ yɛ ba nɛɛ mli sane. Ona akɛ biɛ mli fɛɛ biɛ kɛ mli ba. Wɔ wɔ biɛ, wɔba mli. Wɔnyɛ ba ekome kome sɛbi. Ni kɔ juma ni wɔyɛ biɛ mli. Ni wɔba. Wɔsha. Kusa. Kusa. Wɔ kusa. Ba ma shi. Wɔ kusu. Kɛ ha ba. Dani wɔkɛ wɔ tete yɛ. Tsɛsi ŋkɔ kɛ muna kɛ la, ni ji muna yɛ. La, okay. Wɔ kɔ kɛ wɔ naagba fɛɛ ni yɛ, to baba, muna yɛ, to mɔ kɛ ba biɛ. Ka wɔ ba, to ni ha, wɔ ha, ja ba, na. Kɛ ha mɔ. Ja biɛ nɛɛ naa mɔ ko ba na yi. Ɔ, ko wo ba nɛɛ. Mɛni jɛ, so ba kɛ ni ka ba nɛɛ kɛ. Aba wɛ ko, ko nyɛ naagba, ko nyɛ kpesi, ko nyɛ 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 mɔ nɛɛ. Nibii fɔji nyɛ sɛɛ. Kɛ ju ba lɛ, etsɛ ba na kɛ, ba nɛɛ si a, mɛni jɛ naagba, eje kpɛ, esate. Ɔ, ba wɔ shishi mɔ nɛɛ. Kɔ dɔmɔ biɛ fio bɔ, ba wɔ etsɛ ba na kɛ mɔ, ba ba kɛ sha, ba kɔ, kɔ shi mɔ, ko lɛ tsɛ wɔ. Na ka ba ju ko. Aba ju. Nyɛ mi na shi wa ba ju. Lɛ jɛ ko aju wa ŋkpɛlɛ jɛ mi yua kɛ nu ŋkpɛlɛ jɛ nyɛ ju nu etsɔ. Nyɛ ba shi ya. Ɔ, naagba bɛ. Ba mi sane. Nuumo oyiwaladɔŋŋ. Fɛɛ akɛ to mɛni ni ablade atu. Okay, na kɛ afi nɛɛ ko. Wɔ activities fɛɛ. Eko tsɔɔ ko ti. Eko ho ko ti. Ani wɔ kɔ akɛ we are always involving with you. Etsɔɔ akɛ nɔ fɛɛ ni yaa nɔ. Okay, ba di. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Diŋla biɛ naa. Ni afee kusum lɛ. Bɔ ni ole ni atsɔɔ Mushe tamɔ bɔ ni wɔje shi kɛjɛ aya. Awu kɛtee Ghana nɛɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ ji. Bɔ ni lɛ hu afee o. Nuumo ona gbɛ shɛ yoo lo yoo kɛ ya ma. Bianɛ ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ lɛ ŋkuli ba fɔ. Ina gbɛ wiemɔ ni kɛ baako maŋbii fɛɛ kɛ yɔɔ. Mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ. Miikpa nyɛ fai. Mɔ lɛ akɛ kɛ eshɛ kplejoo ɛ mli ko. So wɔŋkpa nyɛ fai, nyɛ onyɛ ba nyɛbafata, onyɛ ja wɔ o. Akɛ mɔ ni ajɔɔ lɛ ni anu yɛ akɛ yɛ maŋ. Mɔ ni sumɔɔ ni ajɛ. Kɛ ka mi ko tɛ, kplejoo eyi nɔ ya da ni wɔjɛ mɔ. Mɔ ni sa ni kpakpa fee ma jie. Jeee jɛmɔ ni sa. Mɔ ni sa ni kpakpa wɔajie. Mɔ ni sa ni fɔŋ akɔ lɛ. Mɔ ni le sɛɛ ni wɔ akɔ lɛ ni. Wɔ eshɛ yoo ni kpa nyɛ katsɛ. Akɛ yoo mɔ ni yoo nɛɛ. Kɛ sɛɛ yoo mɔ ni kɛ ha nyɛ nɛɛ. Eshɛ maŋbii afɛɛ, mɛi ni amɛkwɛ yɛ online. Kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, wɔtao wɔkɛɛ akɛ ŋmɛnɛ ŋshɔ nɛɛ, kplejoo ɛ, ema nɔ nakai nɔ. Amɛba ni amɛfata wɔyi. Wɔshi kpee ɛ, nɔ fɛɛ nɔ afee omanye, ni jɔɔmɔ afee wɔnɔ. Kpaanu omanye jurɔ aba. Yao, Nuumo oyiwaladɔŋŋ, Nuumo, egbla nibii amli saŋŋ etsɔɔ. Wɔta bɔ nyɛ lɛ biɛ naa nɔ wɔyɔɔ, wɔ biɛ nɛɛ wɔkɛ Nuumo ewie wɔgbe naa. Wɔbaanyɛ background ɛ, koni nyɛna nibii ni yaa nɔ yɛ biɛ. Esa nɔ ni yɔɔ sɛɛ wɔkɛbaanyɛ da. Baba maŋ mli, ni wɔbakpɔlɔ team sɛɛ hu. Alala ni ema mi fee butubutu, tsɛ wɔ fɛɛ makɛɛ lala ko mɛi pii anu mi jogbaŋŋ. Shi ŋmɛnɛ kɛ nu wa fee du. Ni shwade shɛ pɛ. Afee mɛi jɛ tɛŋkɛ, ya, wɔba baba maŋ mli. Ni wɔbanina team sɛɛ mla, koni wɔkpɔlɔ amɛlalai aya ni. Tamɔ bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa afi lɛ, ni nyɛnu mi jogbaŋŋ. Ni wɔ share mɔ, ni oya YouTube, ni o subscribe, ni o follow, ni. Efa ni, ebi ane wɔda ba fee lo. Share ni awo, yɛra do. Numo, ela feel like Anambi Wada. Ekɛɛ wɔ ebaatsɔ. Yoo. Agbɛnɛ ni nɔ efee omɛ sa. Yoo. Ekɛɛ Akpo Dingla Shrine, I'm proud. Ekɛɛ ka mane we nyo eko. Yoo, bɛ Dingla jamɔ. Ekɛɛ akɛ Dingla bɛ amane bɛ bii yɛ jɛmɛ ni kwɛɔ, ni ekɛɛ jɛmɛ wɔ nɔ, amane we shipi ni ji, ni shipi naa kpaku the fourth lɛ eta enɛ ni abɛku. Kpaakpe, ebi enɛ kɛ, oshɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛya maŋ, bianɛ kɛ wɔnjo kple, ni okɛya maŋ, amɛ. Yoo. Klɛŋklɛŋ, nyɛhaa nyɛfee nɔ. Nɔ ni yɔɔ, nɔ ni kpɛ ni kpaa ja, kusum ni afeɔ, ebaawu. Shi kpakpa, mɔ fɛɛ mɔ ni baaba biɛ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ sɔ. O, mɛni. Ni nɔ ni ohiamɔ nii ni otaoɔ kɛkɛ fuu, ni ebaafee yabɔ. Nɔ ko ekpaa gbɛ ni ebaaba biɛ. Wɔnjo kple hu. Ɛɛ, okplejoo lɛ. Amɛ lɛ bɛ amɛnyiɛ maŋ mli, bianɛ amɛnyiɛ maŋ mli. Amɛbafee amɛnibii. Wɔsɛɛ wɔbaata ni wɔkwɛ amɛ, koni amɛfee amɛnibii. Yoo, eshɛ. Yoo, bɛ. Ekuku pɔpɛ nɛ, ejaakɛ kusum lɛ agbla mli, numo Akpo Dingla ni ji Dingla wulɔmɔ. Egbla mli fɛɛ etsɔɔ wɔ. Wɔ ni egbla mli etsɔɔ wɔ lɛ bɛ, nibiimɔ tsɔko bɛ. Shi kɛ numo ga hu ba yoo, numo manye. Manye ba, manye jura ni na bo, shi afee. Shi ajogbaŋŋ. ni ji Ghana, kɛbaho kɛba maŋ mli, ni wɔto ojemawɔŋ kusum, ni ji Ga, ni wɔdamɔ nɔ ni wɔkɛjo kple. Nyɛ mabi kwa kɛ kɔ kwɛ nyɛ kusum ni tee nɔ, ni ji bi na fɛ te ona shika mɔ te, wɔyoo maŋ yaa loo, tɔmɔ ba hi. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, nɔ ni obi lɛ anɔkwale ni. Shi kɛkɛ nyɛbawo mɛi fɛɛ, afii babaoo ni wɔbɔi kplejoo nɛ. Nyɛ, kple ni wɔjo, kɛ nibii ni tee nɔ, kɛ bɔ ni eba lɛ. Mi lɛ, minako eko dã. Efee srɔto ko babaoo ni obaana akɛ, ni tsɔɔ akɛ development loo nɔyaa eba kplejoo lɛ mli, atsake mli. Ni kɛjɛ faa naa po diɛŋtsɛ, wɔkɛ toi enyɔ tee. Shi fɛɛ sɛɛ toi enyɔ eshɛɛɛ wɔ. No mitsɔɔ, ni tsɔɔ akɛ bɛ wɔye fa fe tsutsu lɛ, be ni wɔkɛ toi kome lɛ yaa. Ni agbɛnɛ, ni aba, ni tsɔɔ akɛ anyiɛ ŋshɔ naa, ni afee kusum kɛ nyɛ jemawɔji lɛ ni yɔɔ ŋshɔ naa. Obaana akɛ lai lɛ, esɛɛ kɛ fe be ni sa ni esa akɛ. Ni kɛ o, ni naa lɛ bɔ ni makanfo lɛ. No ni tsɔɔ akɛ eslow fe fɛɛ, eslow fe kusum naa nde naa fe fɛɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, ni wɔba maŋ jaa nɔ, ni wɔbashwɛ. Tsutsu ko lɛ, kɛ wɔba, ni nɛɛ lɛ kɛ abloma, blohum lɛ mli lɛ. Jeee ŋkɔklɔ baa fioo lɛ. Shi akɛni maŋ da, ni wɔye fa lɛ wɔ. Akɛtee station, ni station fɛɛ sɛɛ diɛŋtsɛ, wɔhooo jɛmɛ. Ejaakɛ kɛ wɔtsu nɔ. Ni miikwɛ, mɛi yɛ lolo ni kɛ ana gbɛ abaanyɛ adamɔ shi. No kɛ ahiɛ, wɔsɛɛ afii lɛ, wɔkɛbaaya park lɛ. Koni wɔgbele mli fe nɛkɛ. Ni mina akɛ nyɛ fɛɛ sɛɛ. Shi mɛni awa ha lɛ. Mɛni njo. Agbɛnɛ hu lɛ, obaana akɛ gbugbla bii lɛ, amɛba. Ni ni amɛba, kɛ akɛɛ discipline loo, tsɔɔmɔ mi yɛ Ga mli makɛɛ bulɛ. Ni yɔɔ agbaŋ mli lɛ. Ona akɛ amɛnɔ eka shi kɛŋ. Shi miiha ni ole akɛ wɔkpoo maŋ nɛɛ mli lɛ, discipline loo bulɛ ni yɔɔ agbaŋ mli lɛ, ebɛ. Kɛ be ni wɔkɛɛ wɔyaa maŋ jaa nɔ, be ni wɔbaashɛ maŋ jaa nɔ, obaana gbugblamɛi amɛto set momo ni amɛtara shi, ni amɛmɛ wɔ. Wɔmɛi ni ji wɔ shia bii ni sa ni wɔnina, wɔya dani amɛba. Awo efee mi fɔ pi, ni mitswa dɛ miha amɛ, ni mina akɛ amɛle agbaŋ mli nii fe wɔ. Wɔbɛ esa ni wɔkase amɛ, koni wɔ hu wɔtsake, ni bɔ ni amɛfeɔ lɛ, ni amɛfee, wɔfee. Ni nɔ ni, bɛ ni na bɛ ji, ebi tsɔsemɔ agbaŋ jeee, kɛ akɛɛ agbaŋ, bɛ kɛ awo bo ashi nɔ, ni ole joo, ni ole lamɔ, bɛ obote mli, otsɔ wɔyoo, ni ole agbaŋ. Dabi, nibii hɔrɔ mli. Ni nakai nibii lɛ ja omɔ tsu shi ni okase. Loo atsɔɔ bo dani obaale. Shi jeee kɛ ona lɛ gbajaa nɛkɛ, bɛ eka shi gbajaa. Loo ebi, koni wɔmaŋ nɛɛ mli agbaŋ, ni afee lɛ jogbaŋŋ. Shi kple ni wɔjo lɛ, enɔ bɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, egbla nibii amli pii etsɔɔ. Naagba ekomɛi hu de na Otsɔ nɔ ko nɔ yɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ shishijee lɛ, enyɛɛɛ eyalɛ traa nakai. Taflatsɛ, tɔmɔi komɛi baaholɔ ekomɛi. Shi nakai tɔmɔi lɛ kɛ ayɔse lɛ, esa ni afee mɛni, anyɛ ajaje. Koni wɔsɛɛ afii lɛ, ehi fe nɛkɛ. Migbɛkpamɔ pɛ ji akɛ, nɔ ni ana ni awie nɛɛ, akɛba, kɛ maŋtsɛmɛi sɔŋŋ yakpe lɛ, abaabote mli, ejaakɛ awie akɛ kɛ ajo kple agbe naa, abaatsɛ maŋ jaa nɔ. Ni akwɛ nɔ tɔtɔmɔi kɛ jajemɔi ni yɔɔ. Wɔkɛ be lɛ shɛ nɛkɛ, issue nɛɛ wɔbaawo nɔ yɛ jɛmɛ. Ni gbɛ nɔ abaatsɔ ni ajaje. Koni wɔsɛɛ afii lɛ, wɔya hiɛ fe nɛkɛ ejaakɛ wɔnyɛɛɛ wɔkɛ shi kome too wɔyafee nɔ ni mɛi komɛi efee ni amɛkɛshɛ shɔŋŋ. Esa ni wɔ hu wɔje shishi kɛjɛ he ko, dani wɔtsa nɔ, ni wɔnyɛ yiwaladɔŋŋ.